Ol da'di buha panamuna na Mauri da Yesus Kristus. Praga bal de ka waing ege ati ta acara Pamaringu Ati ta channel YouTube YKB Hilu Anakalang. Ba da'di pabace payayi na renungan, malakata habayang. O Mauri Alla Ama ma aingu ta awangu majaga. Au mapedikanya na awangu jaka na tana. Bolu dabana na makayid kayada ta pinta tana. Yaga mania mahuhu anamu ba makahoru karada ta hagamu tarahi na ya. Ba makarew Mauri kamu woki gama kahilu rangu raihi karaka piakuna ba matengi ba marangu ya. Dangka mamaka ba mpahalaku ya na lipulungumu ta murukuma. Mula na i Mauri Yesus jaka dika na pamanima. Amin. Ol da'di buha panamuna na Mauri da Yesus Kristus. Na renungan tarahi na ya ta deki ya walung ta buku renungan Wasiat na judulna Ta Kadonga Makahiduku. Masmur 23 na papatada da jaka dika na bajaru 4 na mawina na linguna. Japa kakuli ta kadonga makahiduku, daku mangeda tungu mabani. Ba au kadi mamaraiga. Na palu todumu, jaka na takungumu, jaya na makaliwa. Masmur 23 kawodu 4. Ol da'di buha, ta galiri potu Omahku Memoriku, na ma 7 kilu na walung ta pinta dula Merapi, na tau na malopa halatu marada, biha bana ite na potu, ba gamanaina na bihana, bana tabuluru, bana hawujulu na tadula api nau, ta wula 11 haingi ta daungu 2010 o yaiga. Na kalada rabang mutu, bana jeli ta paraingu-paraingu dama aingu ta kodu paledi ta tadula Merapi, ai biha, bana palowi hada galas, bana pahakoduru hada katala piaku, da katala bihi, ba mera kana na tapu palunung ha. Da potu dangu-dangu, da paterung ta hada ta galir nau. Mera kainaka, ba da lawiti bali ba gamanaina na tadula Merapi bana tabulur. Na pamera naungka, na kadonga makahiduk. Bana kapatang waingu kawutu. I Dawutu, na matuluhi na Masmur 23 yai, pangadane ya na morukuna. Ba hama tau daka boguru bebi. Ba hama tau naka na ana bebi bana li ta kadonga makahiduku, ta padua rangabuahu. Ta dalu hagane na mahaduka nau, duna i Dawutu, manine ka. Ba kadaka dini Mauri, na makadaningu papawanya. Na tabang walikika o yaiga duna, ba mahalem doki pa, bana pawaja dama haingi dua da bebina. Taba madunguna kana manunguna. Bana ngade i Mauri na mapawanya. Diraka piakuna ba ainya ta magaloli hada dona. Lai Mauri ainya na kalua. Ainya na duma raka tudangu. Japa katalia ka na kadonga makahiduku. Uli buha, jaka mu padanya na morukum. Ba hama tauna na kadonga makahiduku. Merang o yaiga. Bata padanya ta kahunga pandemi COVID-19. Duta data pejalamanya. Ba ganane namhil dadi. Ta daungu-daungu namhil amung. Mula tauna nauka. Halaku marainya ka, paga peranya ka i Mauri na makadaningu papawa da, duna na dutu daki da ba talia na mabani. Amin. Malakata habayang. Heluya gama u Mauri nia mahuhu anamu ba makahoru karada ta hagamu. Lima langu wi maka Mauri ba ma paoha gia na ngaramu. Mula na ba mu woga meka na lipulungu tarahinaya. Pamula madu ga meka ta ati ma hatau-hatau. Kama piku maka ba ma pahalaku ya duma moruku mania ma. Mula na Mori Yesus ya ka dika na pamani ma. Amin. Ulu da di buha di dinau naka na renungan tarahinaya. Abi bula kinya ba mi like, subscribe, ya ka ba mi pabari nya ta uli mi. Ya ka tominau mera jala ka inaka ba mi wewar nya na Injil nia mi ya ka na ya ka bi. Mori Yesus na wogi mi wai maringu ya ka wai malala.